Au, ora ca semu suli, talìmi ni baddi di l'occhi e dimmi cu è. Dimmi cu è. Forza, para, para, para. Cerca 'e cantari. E dimmi cu è. E s'u canuscevi di prima, chissà chi ci tagghiu s'u viru parari cu tia, cu tia, cu tia. Ih, mpistata, t'a pigghi cu me? E cu cu mi l'avissi a pigghiari? Cu to soru, eh? A me soru lassala stari, va beni? Cu tia m'a pigghiu, cu tia m'acchiappu. Dimmi cu è, dimmi cu è. Maronna, mi sta rumpennu. Sì bedda, troppu bedda. Sulu a tia t'u rugnu. Che cosa? Te lo devo dare. Ma chi m'ha dari? Minchia, ti rugnu beddu aceddu cu l'ovu russu pilusu ca ti fazzu arricriari. Ma non ci u fari vidiri a to matri, prima ca mpiritta e poi m'u cerca. Bih, ma u passu cu m'u ha dari? Picchì? Iu, prima di canusciri a te, era bedda cuntenta, i masculi veri non mi mancaunu. Uh, ca non mi mancaunu! Poi canuscii a te e dissi: "Chi beddu carusu mpustatu e pilusu! Chistu sicuru mi fa ricriari!" Inveci nu cazzu ha saputu fari! È inutili ca ti gilusii! Cu, iu mi gilusìu? Tu non sai fare l'amore e io ti fazzu li corna! Brava! Tu non sai fare l'amore e io ti fazzu li corna! Accussì t'a pensi? Chi ci vo fa? Chi ci vo fa? Chi ci vo fa? Chi ci vo fa? Ora t'u dicu iu. Tu non hai saputu fare nenti e io ti fazzu i corna. E m'u diciri accussì? E tu pensi che io sono uno che mi sopporto proprio le corna? Eh, che vuoi? Ma hai il coraggio di dirmi queste cose? Sì, sì, sì. Meno male che m'arrivai. Che t'arrivai? Ah, u sacciu io. Che t'arrivai? Mi sta arrivando. Ma chi è? Di luntanu, di luntanu veni. Ma che t'arrivai? Come mi dici una di chidde? Ma chi? U sai che ti fazzu? Che mi fai? U sai che ti fazzu? Che mi fai? Ora ti fazzu nu bellu puttusu, cu dd'aceddu cu l'ovu pilusu. D'accussì tu ti nn'accorgi ca iu non sugnu gnarusu! Ma vaffanculo! Veni ccà ca ora t'aggiustu pê festi, ca mi nni fici pristari una dô cavaleri. Chi? Chi? A pinnula! E chi? U Viagra! E chi è a Viagra? Scema, comu si viri ca sì di Paternò! Chista è na pinnula sbogghiapiritu ca ti vota a sorti! A vogghiu iu! Ma chi? A vogghiu iu! A pinnula è pi masculi! A vogghiu iu! T'a rugnu iu. A vogghiu iu. N'autra cosa. T'a rugnu iu. Sì. T'a rugnu iu. Sì. Quannu voi tu. T'a rugnu iu. M'a facissi n'autra. Non ci n'è cchiù. Non ci n'è cchiù. Peccatu. Accumudamu. E comu? Non ci n'è cchiù. E ora comu facemu? Non t'ammaruvari ca mi sta arrivannu a scotta, eh? E quannu arrivunu? Ca sicuramenti passa qualchi misi. Mpistata, e ora? E ora ci pensu iu, ci pensu iu, ci pensu iu, ci pensu iu, acchiani tu, acchianu iu, ci pensi tu, ci pensu.